Të ja mutsk yomin naxwiiny. Tsimpyoj akojpë nyëmëku'uk. Yë mwet, yë'ë tëm yajkëxp. Sutso, nyajkpëjtuki'iyë yë nwet, ka'a tso nyaky. ¿Sutso mejts mnajawë, kixp? Joo, jantsy jo. Të wyimpity ja Arnulf, tsats wyimpity, mët tuki'iyë y'ikuy xikix, ya et, ma tu'umë myëk pëyëk nimatsya. Ka yapun. Nazaret jatë nyëjkxy. Ja nëjkx nawyajtsa maxu'unk Jesús. Ää, jatë'n n'ixajpo'kxtë, ¿tëë jam nyipa'atë? Wa'n jatëkujk tuk'ijtu'uyë'ëyëm tsatsanteetsy wya'any. Nituki'iyë mejts m'ëkkunu'kx. Namiutsi. Mëtokpë nmëjakujk atwa'amp. ¿Ti jatë'n mtumpy? ¿M'ëktsomwa'amp ja? Jantsy jo. Jats m'ëkkrus wën wya'any. Jatë'n xëknijyatp. ¿Sutso ko jatë'n mnayuktsojkpiky? Ja ibi Arnulf ja, kwa na xini to tson taky. Ja yë ko ëjts, ja'ay ko ëjts apujxum mëët nikta'amna. Tios nimimp, ko mejts n'ex'etp. Oy otp tën ko të myiny, najawëp ëjts ko mejts jakam yëkxon mtsëny. Jats ni sutsë kya'ëyë ja'akëjxp ko teetsy jamë jatë'n të tanëpëktaakë. Jëts ka'ap ja ja'ay nukë yamajx yëk'ook. Jatëts, ja'akëjxp ko teetsy jamë jatë'n na y'ana'amën. Jatëts, ja'akëjxp ko yë'ë pëk. Jatëts, ja'akëjxp ko ka yë'ëyë. Jatëts. Ma'kxuk teety, ka'tyë pujxtuk jya'ajkyukë. Mëku'uktë. Tëë tsan jujky'ajtën ya yë jya'aty. Ëxa. Nukaxënka'am. Judas, winë'ëmpë. Po o tse at. Mejts, ka'ax ja'akyukë wya'any këti. M'ëk'ookwa'anjëty ja. Tëëts ja nikajpxnë, ko ëjts n'ook, jätyë kojp pyëky wya'ats. Jatu'un ko mejts n'ex'et. ¡Tëënë! Tëëtsë nimëtsyë Judas ka'ax yëk'ook. Yë Judas yë'ë winë'ënomp. Najawëp ëjts. Ukmëtowa'am. Mayëts ntu'unk yëkxon, jëts mejts yo nukë ja'ay ix jak win'iinyë. Ix ja ko tsë myetsy. Yawkimy tsap Pilato. Yat xëëw, ja Jesús xëkpëkwa'a otsonë. Kaxkuma'ap, wimpet kojmëptsyë. Ka madei.